Bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua ni rogo ni veivakamarataki kei Misa Lopo. Ni yadra, ni sa bula vinaka, na sere qori sa na nucu mai kina na vakarorogo tu mai. Dua na sere, dua na sere. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kalaba. Namaki keirau ni veimataka Moniti kina Vakaraubuka mai na 6 kina 9 ena Bula FM. Naba dua na sere. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E a cava ena dua na gauna lekaleka sa oti na nodratou dabe vata na matabose e cake ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Ia, e calata na bose oya na peresitedi ni soqosoqo o Ratu Naiqama Lalabalavu ka se tiko mai valagi ena gauna oqo. Taura tale tiko ga na iliuliu ni matabose oqo. E a liutaka na bose oqo o Ratu Silivenusi Waqausa na ivukevuke ni peresitedi kei Ratu Lote Yavuca. Vica na tikina e a veitalanoataki, matai oya na kena dikevi na vakayagataki ilavo ni soqosoqo, vakakina na veika e laveta cake mai o Mick Beddoes, na Principal Administrative Officer ni soqosoqo. Ia, e a vakaraitaka o Jolame Uludole, e dua na lewe ni soqosoqo ki na tabana ni tukutuku na FBC News, ni ratou na vaqaqa na veileqa eso e tara tiko na SODELPA e va na lewe ni soqosoqo. Ia, e a gadrevi tale ga me dua na ivakamacala nei Mosese Bulitavo ena vuku ni nona a cauraka ena macawa sa oti ni na solia na nona ivola ni vakacegu kevaka ena sega ni vakacegu mai na nona itutu vakaveiliutaki o Ro Teimumu Kepa. Dina mada ni muri sa qai vakasuka tale na nona vosa o Bulitavo me vaka ni tiko na matabose e cake ka dodonu me vakatulewa ena vuku ni tikina oya. E vakalewa na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama na ito ni veisaqa ena vuku ni nodratou sega ni vakalewa na sasaga me baleta na vakavurei ni tiko yavavala ena muaira ni noda vanua ena vica na gauna sa oti. E saqata o Bainimarama na veika e vakaraitaka e dua na lewe ni ito ni veisaqa o Viliame Gavoka me baleta na nodra tauri dakai tu na mataivalu ena muaira ni noda vanua. Ka tomana o Bainimarama ni dodonu me na vaqaqai o Gavoka ni oti na nona laki sikovi ira tiko na beitaki ena vuku ni cala oqo ena muaira ni noda vanua. Tukuna na iliuliu ni ito ni veisaqa o Ro Teimumu Kepa ni vola ka vagolei mai vei Ratu Naiqama Lalabalavu na peresitedi ni soqosoqo ena kena gadrevi me vakayacori e dua na veitalanoa kei na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama me baleta na kawa iTaukei e sega ni nona leqa me raica. Dina mada ni sega ni vakadeitaka o Ro Teimumu na nona kila se sega na ka e baleta na lewe ni vola. Ia, sega wale ga ni gadrevi na bose kei na iliuliu ni matanitu me vaka ni a kerea tale ga o Ratu Naiqama na nodra sereki na 70 na lewe ni vanua era beitaki ena gagadre ni vakavure tiko yavavala ena muaira ni noda vanua. E vakalewa o Bainimarama na ivola oya mai vei Ratu Naiqama ka kaya ni sa rui vagonegonea. Ki na noda itukutuku ni qito, ratou sa vakacavara nikua na cauravou lewena na Vodafone Flying Fijians na nodratou vakavakarau me baleta na sotasota ni vuravura. Ratou sa na biuta tiko na noda vanua ena mataka ni Moniti ka tu mai. Ia, na itukutuku ni veivakadeitaki ka rogoci ena palimedi edaidai oya ni ratou na ciqoma na lewe ni timi e 350,000 na dola mai na matanitu kevaka eratou na vakadeitaka nodratou idabedabe ena kota fainala ni sotasota ni vuravura. Biuta vakatikitiki na matanitu e 1.2 na milioni na dola me baleta na vakavakarau oqo. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce toka mada. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo me yacova na 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Naika Manalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.